By the way, tio sawa. Noyo. Brother, brother. Tio sawa, tio sawa. Okay, okay. Ndio tena. Hello. Hello. Yeah, yeah, sawa. Habari ya sahii? Fresh, fresh. Hapa ni Mbaitu. Ai. Hapa ni Mbaitu FM. Wete avo. Ehe, ehe, tinena nao. Twonana na Kioko. Kioko wĩ ngalĩko syĩva? Ene wa ilo biye. Thĩna nĩ mwaũ mwana mwaitũ na Kioko mũsyĩ nĩ va? Nĩ va Kangundo. Kangundo. Thĩna wĩ va Kioko? Thĩna ĩ. We, kĩveti kĩyogia tatia na ĩvinda ya corona. Ĩvinda ya corona? Ĩ corona ĩkweta. Nĩ twogie o twavĩtũka one, two. Twaneena ngoo tũkĩtwa ũkethĩa tũkĩtwa so. Vaivi kwa vandũ tũityo kaingĩ zero. Ena ũkona ngewa na mbo ndio silent. Yeah, yeah, yeah. Kwa weta Kioko ti mũna thĩna ĩmwe nũndũ ũu ũelesya ti ũkwatya nesa. Nĩ kyaũ kyeethĩiwe na kyeethĩiwe ndĩ? Okay, nona ĩvinda ĩĩ ya corona ĩ. Tũkethĩa madam aĩ mwalimũ na madam aĩ mwalimũ. Aĩ mwalimũ. Ya, ya, ila sikulisha ndio immediately. Wewe kwa ndio ya nini ba yona, ndio ni ba zena ndio ya oneka. Wewe tena wewe kila tena complain now and then. Secondly, wewe jamaa fulani wote na ndio. Kwa jamaa fulani tu, hata vlog yenu. Wale wengi wana kutu mazoea, kuona na mkosi mkia o several times. Yeye ni nazo mkwato, ndio njie kala kuo. Njie kala na mwana. Sio mkaa mwana, sio. Kwanza ya vero, kitu ya wa, ndio ni namba, no mio, yani namba mazao tota. Anya namba oliko, namba otoli. Ni kaya la ni, ndio mwana jilo. Ona eta serious, no, ndio na, no, kwa flow, mwana ina kuna ngamu. Kwa ndio. Amũkũlya, "Ĩ, mazao ndio ikala kuna kwa ningi kiko mwana ndio kwa kile kitu." Ai, namwĩa, "Okay, boy, toka wewe, kwa kile kitu kwa wewe." Wewe wamina nengi. Wewe zoma na what next? Ĩla umie vu, ndasyoka, ndio kwa madam. Toma, athi kwa madam. Kwa mwa madam, sata inya witũ. Nĩvo atwĩtio na ndeto ene. Twaneena na tũkasoma. Lakini wewe nĩ twazungumza lakini wa mzee no kuona bado akili ile na kasawa. Ai, yake Kioko mwa. Ena yende yake balwa. Nĩ kĩvalũanĩ naku no simũ saa mũonza. Manolo mae mwana. Kũkũna simũ ne na tu maũndũ na tu kaĩ mezi mewa ati button ya kwanza simũ nĩte. Na ule wale simũ na button mati. Kumbe, kumbe saa hizi wale ni ku travel it. Ai, lano yani wewe Sami nakwĩa navotie ng'ombe ĩsu. Ai, nambona kana. Au mala nako ni mwana ethĩa ĩ, kuona uko kwa. Na nalikona mo. Na mino chuma, na ya yongone mwana. Ende. Nũndũ ĩla ũneethĩie kĩndũ kya mbee, kũmĩnyia wakwa namwĩa, na nganya nũvikie ai. Namwĩa kwakwa, na ũmanya kana nũvi. Kwanga. Ĩla akũnie, ĩla ndoa sya, na okay, nĩ tawa mema, na ndoa sya kwao. Ĩno ndiye kuona mwana tĩvero taisya. Mũtũmĩa mbesa sya. Nĩnesa ũmwe aiko, ndiona tuweza usele maũndũ to include hii as well, na ndio. Sasa ngoja kita, ile itatu, nataka tarehe 3. Ya mbee, tũkatĩkatĩwa twĩta kyaũya. Ya mwĩso iwona, namũkũlilye, iwona ĩsomo ya mbee siana ata. Kũkone, mamu na maitani. Nakupia. Yu, ya, lana mino, mbesa, ona ndami na dakika 5. Ende yangu ni yangu. Angũlya wona, atuma nũnĩkye. Namũkũlya, "Ndati ici nengĩ syauma va?" Nũndũ ambĩthĩa na nanenanga na masange akambĩ mwĩĩtu ake nũenda, enda wĩanĩ. Lakini nengĩ nĩmekana no kwĩvanga. Ĩla nakũnĩe mwĩĩtu. Ndevĩa nambĩ wĩanĩ, ne, ũma nũndũ, nda wĩanĩ. Alolo. Yĩla namini ũndũ mũthemba iwe. Ya, twekalanga nde mwĩĩtu, no akũlwa ngewa nĩ amwĩa, na namwĩa ĩthe no kũyũmũthĩsya kũtava no kũkũ. Ivo yo valikile, ĩyakũna simu ina ndio vanga, ai, nĩ amwĩ, maka no kũyũmũthĩsya kũtava no kũkũ. Ai, Vate thĩna kwanza, kĩla kyathĩ kya thũkũma, na naĩw'a na mũika. Tinda mũyo wako. Ai, yana yĩla wou. Naza na mwe punishment ya myaka ĩngĩ. Yu, tienda yu, tusisiwa na nĩ tu kũtenda. Okay, umanda mwe mũnena. Eni sawa mũkũnĩa, mũkũlya mwana ata. Ngewa ngiti kama hiyo. Oh, kũu ndwe, we ndũmanyaa ũndũ endeewe. Aiyo, na ndio mũkũlya, okay, wende ata nesa na mwana nesa hivyo. Na nũ? Na ndo mwenye ndio na ndio. Ndio pesa kutoka na. Mũsaada waku nĩ waũngamisye? Na ũngamisye na. Oh, okay. Na ndatwawa? Atira watho. Ngethi just that. Okay. Na nĩ wamũtheete? Ai, ai, ĩthĩna naku na nĩ, nake tu. Okay, so mwamina myaka ĩlĩ mũteũneena? Tũkũthia. No, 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 no. Twatani 2018. Na twatani 2020, ayo, kwĩ. Corona yosea. Ai, corona ĩkwete. Kũu tũneene na madam? Tũmũ. Okay. Kwata vala vandũ kaatĩthĩ. Tũsisye. Ai, nekata, nesisya. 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 Nona Ngai. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The person you have called is not reachable. We will notify you when. Kakoneno enkamba vai. Ewe thatũtethya ndenge. Kya mwakeo. Tũkeetwa nesa, kũi love, asante, nĩ mũvea. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Airtel, jambo. Laini zote zinatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Katũveve vanini nĩte syaokete. Yes, mũndũ twa Kioko. Tĩũkwatya madam. Ai. Simũ wake ũla ũngĩ wasya wĩ mbisi, ũla ũngĩ wasya mũvinge. We? Tũmũtate ĩngĩ. Waya tũmũtate ĩngĩ. Kũtata ĩngĩ. Ĩnando yatebwa. Mwana ũsu no kwĩw'a ndiye mũkayu. Wathikĩsa no wĩwa ineena ta mũndũ esi ethĩa ũlikanĩle vala avalũkĩle na asisya mbee. Your call will continue after this important message. Simu yake wĩ mbisi, akatwĩsya kaĩ tũmũkwatye kwa. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika. Akĩtaũtĩla. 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 Ndinakwatya. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The person you have called is not reachable. Kwathie. Iyo ngwenda saĩ. Isi kaĩ tũmũkwatye ĩngĩ. Tivangu kuonekate. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *106# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. The person you have called is not reachable. We will not. Atũtwaĩa mũthya mũthikĩĩsya nĩ kana tũmanye kana ĩtũmũkwatya ta mũmũkwatya ĩ. Tĩthĩae ta andũ ma mũsyĩ. Your call will continue after this important message. Urgently update your SIM registration details. Dial *10 6# to self-update or visit an Airtel outlet with your original ID. Hello. Aha. Nelly. Yes. Habari ya asubuhi. Poa. Uko salama? Niko poa. Na unaendelea salama? Naongea na nani? Naitwa Sami. Ha? Naitwa Sami. Lamek. Yes, rafiki wa Kioko. Kioko, Kioko ni nani? Mwenye mlikuwa mmeoana, Ken. Yes, alikuwa anauliza, kunituma tu kama mnaweza rudiana. Nasema, ah? Ati? Kama mnaweza rudiana, mnaweza endelea na ndoa yenu. Yes. Sasa mwambie, okay, nilishamwambia kitambo, haiwezekani. Haiwezekani? Ya, na mapenzi hailazimishwi. Mapenzi hailazimishwi. Hailazimishwi kabisa. Ulimwacha kabisa? Nilimwacha kwa amani. Kwani kulikuwa na shida gani, Nelly? Like, unajua siwezi rudia. It was back 2019. Like, so mingi imepita, so I cannot go back to that, to the past. You cannot go back there? I can't go back to past. Like, hata siwezi anza kunarejea kulienda hivi kukarudi. So najua it's past and past remains to be past. Okay, alikuumiza roho? Yeah, he hurt me and I just let him go. Because yeye anaclaim ati yeye ndiye alikupata na mwanaume. Okay, let me tell you one thing. Anasema ati yeye alikupata na mwanaume kwa nyumba. Si ati mkifanya anything, lakini ukiwa tu kwake. Let me tell you one thing. I don't know whether you are a married man. Yes. The moment umeneglect your wife, the moment umesahau your house duties, yes, the moment unaanza kutoka, unatoka job, hujui kwa nyumba kunakuliwa nini, yes, na bibi ako na mtoto, na huyu mtoto anataka kukula, anataka kudress, yes, yes, then that's what happens. Okay, okay. So the other stories are just nor here nor there. Yeah, the other story is just trash. And for now, mi nilimwacha na amani. And mwambie tu, with all due respect, aniache. Okay, and you don't expect anything from him? Imagine, I'm not expecting anything from him. Imagine nimemove on. Tuliachana mtoto akiwa 2 years. Saa hii ameingia shule. Yes, please. Anasoma, sijawahi muulizia anything. I've never called him. Actually, nilitry kubadilisha line. Yes, please. Akanifuata. So mwambie tu kwa amani aniache tu. So what I'm getting from your explanation is that he was not a responsible father, husband. He wasn't, Like, he wasn't a responsible father. Yes. Okay. Hizo zingine ziliisha, zilipita. Actually, huyu mtu anakuambia nilikuwa kwa nyumba yake, ni cousin yake. Ni cousin yake. Ni cousin yake. Okay. So, mi vile nilifika Nairobi, mamake aliniintroduce kwa cousin yake, akaniambia he's a relative. Okay. So, I want you to put yourself in my shoes. Kama umefika Nairobi na hakuna mtu unajua, purely unajua only that cousin. Na anaenda tu anaspend, ananipea mboga, anaenda kupikia mtoto, ananipea unga, anaenda kupikia mtoto. Wouldn't you take that one to be more of a friend? Wouldn't you take him like, mi nilikuwa namtake as a brother, actually. Yes. Even though yeye aliinterpret kuko na issues zingine na yeye, I can talk, naweza sema there was nothing. There was But alikuwa nothing. Ananisaidia. There was nothing between you and There was the guy. Nothing between me and him. Okay. But alikuwa ananisaidia, ananipea unga, nikiachwa bila break, ananiachia break, ananipea break. Okay. Kwa hivyo tuseme hakuwa anaprovide anything. He wasn't providing. Okay. Kwa hivyo nikuulize. Niulize. Even though naenda into details sana, lakini unaweza achia wife wako 15 bob, umwambie hiyo ndo ya mzima. 15? One, 15, yaani shilingi 15. No, I can't. You can't. I can't do that. Okay, now that's what that man used to do. 15 bob. Anatoka asubuhi, ananiachia 15 bob. Anaenda na atarudi jioni saa 3 ya usiku. Na hiyo akirudi jioni ndo atakuja mtoke moja, mtafute mtanunua mboga gani mkuje mpike. Me I can say it was torture. Ilikuwa torture na niliamua tu kumwondokea. Okay. Was he working? Was he working? Hello? Alikuwa anafanya kazi? Yeah, alikuwa anafanya kazi. Okay, so he was just mean. Alikuwa mean tu kwako. Yeah, sijui ni kwangu, I don't know. Sema, sijui alikuwa irresponsible, sijui alikuwa mean. But vile nimekuambia, ati mi sitaki stori zake, hata sitaki kujua alikuwaje, iliisha tu hivyo. Eh, kwa hivyo tu mwambie tu aache kunifuata. Okay, na alikuwa anataka, kwa hivyo asizungumze na wewe? Asiniongeleshe. Sasa mbona niongeleshe ya nini? Utaki kusikia hata sauti yake? I don't want. Aki I purely don't want. Okay. Sitaki. Hivyo tu kwa amani na heshima. Kwa amani. Ni wa nyumbani, mlipatana nyumbani ama? No, tulipatana kule, nikiwa kule. Ukiwa kule. Okay, so yeye atafute mke mwingine, wewe usha move on? Mimi nisha move on. Atafute tu mke mwingine na sitawahi msumbua. Na sitawahi hitaji anything kutoka kwake. Yeye, kama ni mtoto, juu anasemanga atawahi kujia mtoto. Kama ni mtoto, angojea after 18 years, akuje a-claim mtoto. Okay. Yeah. Okay, kwa hivyo utaki kuzungumza na yeye completely? Hautataka kusikia sauti yake? Aki, sitataka. Thank you, Nelly. Okay. Na nimeshukuru. Siku njema. Okay, have a nice day. Same, thank you. Kainya. Watia vivitinĩ. Ah, yeah, kabisa. Vivitinĩ, mani, naku vivitinĩ umake, onaku vivitinĩ. Keindie vwile. Keindie vwile, kana wamwĩa aya nzũng'ũ na mwana. Hakuna. Yaani nĩ wĩsĩ. Watia atĩa nawe? Ye nĩ end month yavika. Sami nĩ na nĩ ba nĩ mũndũ mũima. Ona na miaka mĩnini. Na uma nĩ na kitu kaitu wega. Kĩla nĩ ya maji ya mboki. Pamba zia mwana ye full tukaiwa. Eh, ile njumbo. Ile inatukanga juu ya something. Ĩtawa njumbo. Ĩtawa njumbo. Eh, isu ulinga ndo imana isu. Tawa nĩ tawa mavula. Yuko ũu ndakwĩa atĩ we yu wende na maisha maku. Na uyeteelwa mwana ena myaka 18, ũyũkĩle, aweke ũyũ ambe kuea. Akwĩa ndakakwĩtye kĩndũ. Na yuko eso oyu, kwa sababu kile mtoto. Then wajibiki kwake. Hata ita make sense. Eh, yu akwĩa we ushughulike. Yes. Wenda kwĩw'a wasya kuma kwake. Yeah, yeah. Na ndio wewe. Well, ndio wewe ibeba mwagi. No, sawa, ndende. That's what you. Eka tũtethye mwana aya. Okay, okay. But yo kwasi ati ndazi wazi ndo sua namba, hiyo yake ni wo. Na ulusuma mundu mwa usu e cousin yaku? Yeah, ni ile cousin unasikia ya mbali, unaambiwa na mamako ule sijui ni cousin yenu sijui nini. Oh. Ndio. Nĩwe watethasya nyũmba ĩno yaku. Ah, okay, okay. Ile kitu ilikuwa sasa, kama tumekuwa na issue kidogo. Tulikuwa tunakaa kama okay, sisi ndio ni cousin yako, tunaongea one two three. Even today, huyo jamaa anafikiana kwa mtu. Okay. Unaona? But ile kitu amejaribu, that's why amekataa tukiongea. Kwa hiyo ile kitu anaongea si ukweli. Okay. Yeah. Acha tukusaidie. Ah, nashukuru. Ndiũelewa mwĩna mũvango mwaũ nakwa. Ũmũnthĩ mwathama Kĩswahili mwathamĩa Kĩsũngũ. Ndinesa ũelewa mwĩna mũvango mwaũ. No, You cannot come and purport to speak English in my absentia. Yaani yu mũlingi ũvangie kĩlungu mwĩke na Kĩsũngũ. Nĩkenda yu wĩsĩthĩanyie yu nyota yakwa nĩ yawe. Nĩ ngwate. Mwĩngwatĩa nyota ĩ na mwĩthukĩĩsya nĩkĩ mũneena Kĩsũngũ nĩkĩ? Na nĩ wĩsĩthĩa tine na Kĩkamba. Yu ĩ, nĩkĩ? What is the motive? Nĩ myaũ? Mwĩthukĩĩsya wakwa nyie ta mũtumĩa mũtũme. Mũtumĩa mũtũme nĩ wathongwa kĩthũngũnĩ na makũthi. Aiye, waĩlwa mũtũnga Kĩswahilinĩ at least nĩw'e nesa. You cannot do that. In fact, you need to withdraw all those statements. No, ndinaelewa. Nĩkĩ yu ĩla ĩngĩ mũnaneenaa Kĩswahili yu nĩ mwathamĩa Kĩsũngũnĩ? Ũnĩ mũkanena kĩ? Ĩ, balanza. Yu ĩ. Na wakwĩ makamũkwatĩlya. Mũkili nĩ kĩgongo, ti kĩ balanza. Mũkili na Ngai. Mũkili. Yu ĩ, Kĩoko ti ũyũ, ndikwatya Kĩoko nĩ watangasiwa ova. Kana ona tũina thĩna na Kĩoko ithyĩ. Tunaendelea na maisha. Ũketha etha ĩtatigio kĩla tena kyo saingĩ akamũikĩtho na tũlasimĩthya. Tũtie mbesa ila itekwoneka. Ndienda ũmũtavya. Ethanya nathũkũma silingi 30 na nawete nusu ya ila nthũkũmie. What is the problem? Wĩsĩ vaa teko tikeso sumbwana. Nĩwaitha mwana atathũkũmaa wĩa mũnene na yaĩwa silingi 30 na yete nusu nyũmba. Nĩkũlya ĩ 30 yaitha ũmumunya ĩ. Wandie ya isilingi nĩ mumunthe wĩthĩa yũka wethĩa evunie matakana. Ona tiina thĩna na Kĩoko, twatia kĩla takwata. Nĩenda kwasya atĩĩ, na nĩenda ũkũtethya mwana wa mwaitũ na anake ala tĩ na iveti. Iveti iyĩsaa kĩtothya. Amba ũmanya ũu. Na itemeawa ũthwii kana ũthũnga ta mbũkũ. Nĩtĩsĩ. Tondũ iveti iyĩsaa kĩtothya, amba kwĩyũmba, amba ĩtha na syĩndũ syĩwa nĩ mũndũ ũngĩ. Eka we. Amba ĩtha ũtonya ũvũnia ĩvu yĩngĩ. Kya kelĩ, ĩtha na vandũ vakomwa, na kya katatũ, ĩsa ũmanya kũu nĩ kũsyaawa ũndũ syana itonya kũewa. Nĩenda kwasya mavinda maingĩ, ona makakũna simũ etu maitũ, mawĩsĩlwa ala tĩkeĩsĩlya etu ma andũ. Ndiũkũvitha, yaani, mwĩtu akeũsyaĩa vandũ, ũkethĩa kĩsithe kya ng'ombe. Nĩtaĩsya kaola. Kĩsithe kya ng'ombe kya ũmũvyũvĩsya. Ndiũkũvitha, tĩkwata ũkĩkyethe itũ. Na so, kĩuma va, kĩuma va. Na andũ angĩ meananga mĩsyĩ makasinia, ti meũthamea makasini. Kũu tũkĩte ĩkala. Ti makasini. Kasini tena meikala floor ĩmwe, wekilya na umaala mũsyĩ, ũkalika nyũmba ũkambĩa ũnenga kĩveti matumbĩ, ũkanenga, ũkambĩa ũkĩnenga ĩia, ũkambĩa ũkĩnenga breakfast. In my absentia. Ndiũkũlya, eh. Makasini aa maitũ nĩmo maũtwanangĩa mĩsyĩ ĩno. Ndiũkũlya, ĩĩ. No wĩsĩ mũndũ asyaa, no manthĩwa kĩsithe kya ng'ombe, nĩ kana kyumie suvu atetheke. Tĩkwatya kĩkũ. Ah, no, suvu nĩ suvu, na thawa ĩmwe ili ata. Wekwatya ũla ũkwata. Makasini aa maitũ nangĩ maũtwanangĩa mũsyĩ. Nũndũ kasini wa Kĩoko. Athokw'e vano kasa na kasini wa Kayole wĩ kwasa vyũ. Na nũthengeie mũsyĩ ũkambĩa ũnengana ũtethyo kwao. Nenda kwasya, nĩ lasima ti take responsibility ya families sitũ. Aume aingĩ meĩthw'a nĩ iveti. Aume aingĩ mevika makethĩa kasama, makethĩa kwa kandwa, makethĩa kwavũwa ngũa. Mayĩsĩ savuni ũnaũĩtwe na kĩ, mayĩsĩ kyavati kĩĩ kyauma va, mayĩsĩ tũsama tũũ ti ũya twauma va na ti twa ngũkũ nĩ wene nĩ twa mbũi na ndwĩ ĩmwe. Yu we ĩ, tene we wĩenda tĩkale thayũ ili ata? Nĩwĩkũlasya ĩkũlyo tũsama tũũ nwatheesya isiko ilĩ, nĩtha natheesya kĩnyĩ. Nũndũ ndũnatia mbesa. Nĩvo. Ndiende na ũkũtavya, ndiende na ũkũtavya mwana wa mwaitũ. Nũndũ nĩtĩtiĩie iveti sitũ mathĩna, ũkakĩtiĩa, nĩ sawa, nĩwakĩtiĩa silingi syaku 30, kana silingi syaku 50. Nĩvendeka mũtu, nĩvendeka pambasi sya mwana, nĩvendeka mauta ma mwana, nĩvendeka. We yu viviti ũ wĩmbĩaa nĩ kana aw'ara? Mbo, viviti wĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Tiana ngoe kwenda ilasi singĩ sya ũw'aa kavoka kamwe kando, tũsukuma kando, tũsama twĩlĩ kando, tũmalu kando, tũkekĩwa kalaĩnĩ. Syĩndũ isu viviti wĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Viviti wĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Ndiũkũlya, ũnaisiliasi no twae? Wĩ. Kwoou, ũnenda atĩ mũlinge mũtwaano nĩ kwambĩa humble beginning. Na humble beginning nĩ amwaitũ mai very clear kuma mwambĩlĩlyonĩ. Eka kĩngĩ, titheki. Nĩkyo mai very clear. Mũtwaano nĩ waembee kwambĩĩwa humble beginning. Ĩsu ti humble. Humble ti isyo silingi viviti nene naku ĩ. Avana, humble nĩ kũĩkĩĩthya kana mavata onthe ma mũsyĩ ala ma lasima, ta kũya, kwĩkĩa ngũa, na vandũ tũkoma, na syana kũsoma, yaani na syĩndũ isu sya lasima. Isu nĩ nthĩnĩkĩe, lakini kwĩ ũthĩnĩkĩ wa vivitina. Atũtethie. Vivitina ĩ mwingĩ wa.